Bai manekat alaki, hit tebes kalo Uisneno anpake kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia nabeno in aan. Neno i, nanete kanal YouTube YKB GKI, hit atnen ten aan Uisneno. Ai, malakit at onen. Amo Uisneno, Ama bi neno tunan, amfe kai nek lomit, henati hai lomi he mnen fainekat-fainekat alekot, le miuab mani anbi Ho aan ma Ho plenat. Amin. Nuan neno i nakan: Kan lomi fa he nen fainekat. Mazmur 85:1 talan te bata 10. Uisneno antuntaku atoni le nek manebet, ma nanoina sin in lomin. Mazmur 85:9. Pendeta Lewis namolok nak, nek anaep anfani on menas le naleun monit mansian. Tuaf le i kan lomi fa he nen fainekat. Kan nanebet fa in monin, kan lomi fa he nen noina, natuin in natenab nak in nahin ale sa-sa. Bai manekat alaki, aan knino tabu i natonkit heta alekot mese, nakam nak kesel Nai Daud anpules abalbalat, an au in sanat, ma antoti babat nako Uisneno. Aan i namnaubakit, kalo hit kat lomi fa het nao atbi lalan Uisneno, hit of atsek atbi lalan mesokan. Tuaf le anhaunae bon, kan mui fa nek lomit he nen noina alekot. Natuin in natenab in nahin ale sa-sa. Kalo het tatuin lalan meusine, hit mes atnek baun, tanebet hit monik. Tuaf le natenab on i anmui nek lomit he nen fainekat, in nona niman hen simo tuntakus le neki in neu lalan meusine. Tuaf le nek baun ansakoi nak: Muton Ho lomim neu kau, koi Uisneno, muton kau sa le au mes he moe ani. Nai Daud ansakoi nak: Uisneno, munoina atoni apalsait lalan le Ho, mes sin nao natuin. Sin mes anmoni nabala anbi athoes. Lanan Uisneno nateabakit neu pah le nahenu nok halan, tetus ma aomina. Bai manekat alaki, natuin lasi onane, aan tabu i anhonekit nak: Kaisa amhaunae bom. Kaisa mutotan ale fainekat alekot. Kaisa mutuin amaufinut sin han honet. Abalbalat nek niskit. Es nane te so hit mui nek baun he atnen in hanan amasat. Tuaf le nanebet monin, ansimak babat ma tuntakus nako Uisneno. Amin. Dekam niket hem like, subscribe, ambatin nuan i neu hi ambian sin. At onen. Amo Uisneno, hai mlomi fainekat-fainekat alekot le naubon anbi Ho plenat. Amfe kai nek lomit, henati amnen, oke te moe mituin fainekat-fainekat le nem nako Ko. Amin.